شهر الربيع وافانا، أقبل علينا هنانا، فيه أتانا رسول الله، بالدين حقا أتانا. شهر الربيع وافانا، أقبل علينا هنانا، فيه أتانا رسول الله. Ada satu riwayat yang diriwayatkan oleh sahabat Abi Dzar. عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. Kita letak dulu, agak panjang hadis. Satu waktu, diriwayatkan oleh sahabat Abi Dzar, di satu waktu, di satu momen duduknyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat, ado di antaro sahabat mengeluhkan suatu keadaan yang menjadi perhatian yang besar dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memiliki keinginan yang besar, tapi terkadang belum mendapatkan kesempatan. Di sini sahabat ngeluh kepada Rasulullah, "يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور." Telah pergi mereka, ahlud dusur. Dikatakan oleh para ulama, ahlud dusur adalah wong-wong yang Allah Subhanahu wa Taala berikan kelebihan harto, tajir gitu. Wong kayo. Nah, wong kayo telah pergi بالأجور, dengan pahalo-pahalo. Ngapo? Mereka يصلون كما نصلي. Mereka solat macem kito solat, uji sahabat yang idak punyo lebih tadi. Eh? Solat samo cak kito solat. يصومون كما نصوم. Puaso samo cak kito puaso. Tapi kelebihan apo? Ya, ويتصدقون بفضول أموالهم. Mereka bersedekah dengan kelebihan-kelebihan harto mereka. Yang ini di sebagian sahabat idak punyo. Beda. Tersebut. ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، يتصدقون بأموالهم. Ketika mendengar pertanyaan tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tenang. Idak susah. Oh, yo sudah. Ayolah. Kamu bimbang. Kamu takut kurangan pahalo. Eh? Kamu takut disalib oleh wong kayo dengan sedekah-sedekah mereka. Dijawab oleh Rasulullah apa? أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون. Bukankah Allah Subhanahu wa Taala telah menjadikan, telah memberikan kepada kalian apa yang bisa kalian sedekahkan? Apo dio, Ustaz? Buntu aku ni, Ustaz. Kalu kito samo Ustaz, ye dak? Kalu sahabat samo Rasulullah, apo? Ya Rasulullah, aku ni buntu. Nak sedekah apo? Hah? بفضول أموالهم, disebutkan di situ, eh. Wong kayo lebih, makan cukup, nafkah cukup, ado lebih disedekahkan. Kalu yang pas-pasan, ya Rasulullah, apo dio? Dengarke dulu, kato Rasulullah. فإن في كل تسبيحة صدقة. Di setiap tasbih, ado tasbih lah kamu. Nah, mendekati tasbih lah, buku jari jadilah. Nah, setiap tasbih itu sedekah. Setiap tahlil, la ilaha illallah, sedekah. Setiap tahmid, alhamdulillah, sedekah. Amar ma'ruf, memerintahkan kepada kebaikan, sedekah. Banyak hal-hal yang pacak kito lakukan yang itu bernilai sedekah di mata Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kesempatan yang macem ini, dia pacak bersaing gitu dak? Pacak bersaing. Wong kayo sibuk nyari duit, yang buntu sibuk zikir. Oh, Ustaz, buntu tetep buntu, Ustaz. Kalu pikiran dunia, kito balapan buat akhirat. Nah, kito balapan buat akhirat. Nah, balek ke kato-kato ini caknyo dirim ya. Tapi ringkasannyo, yang tadi duit adalah segalonyo samo duit yang idak bukan segalonyo. Duit biso jadi segalonyo ketika wong tajir berzikir. Ketika wong tajir sedekah, kalah. Wong buntu dak cak nyusulnyo. Wong buntu dak cak nyusulnyo. Tapi kebanyakan wong kayo sibuk samo dunionyo. Pagi teleponan, siang teleponan, malam teleponan. Telepon apo? Bisnis. Ado yang ini, ado yang itu. Ketika dio dak biso memanfaatkan waktunyo untuk berzikir kepada Allah, ketika dio dak biso memanfaatkan hartonyo untuk bersedekah, untuk beramal, duit bukan segalonyo. Wong buntu pacak menang lewat zikir. Jadi, kalau nak dibagi, ado sikok, duo, tigo, empat. Empat golongan. Ini sebagai penutup, empatnyo ringkas saja. Yang pertamo yang dak terkalahkan, wong tajir, ahli zikir. Dio begawe nyari duit kuat, duitnyo banyak, ahli zikir, maco Quran, senang sedekah. Idak terkalahkan itu. Itu pacak kita katakan duit adalah segalo-segalonyo. Menang kawan itu. Hah? Menang. Yang kedua, wong tajir tapi idak berzikir. Oh, ini nomor empat kan. Paling sarun. Apa idak? Wong yang bersedekah, wong tajir nomor duo be lah. Wong tajir bersedekah tapi idak boleh zikir. Dio ado amal, dio ado kebaikan, tapi idak penuh dengan zikir. Ado amal dio bae. Itu nomor duo, nomor duo. Nomor tigo, wong buntu. Nak nyebut, nak dialuske tadi tu, kan? Caknyo segula nyebut wong buntu, ya dak? Lebih masuk. Wong buntu yang ahli zikir. Ngapo? Ya, buntu di sini bukan nguyok, ya dak? Kito biar lebih mudah paham, ya dak? Lebih mudah paham, ya. Jadi, yang dak punyo gawean pas-pasan, makan pas-pasan, nak sedekah dak biso. Wong yang macam ini biasonyo waktu kosongnyo banyak. Idak macam wong yang bisnismen. Nah, waktu kosong ini ketika dio isi dengan zikir, lah setara samo yang nomor duo tadi. Wong tajir besedekah samo wong buntu berzikir, samo kito. Idak katik kelebihan kau tajir-tajir. Ngapo? Kau tajir dak ahli zikir, walaupun besedekah. Kalau aku buntu tapi ahli zikir, samo kito di akhirat. Setara. Yang terakhir yang dak katik embekannyo apo? Lah buntu males zikir. Katik embekan. Ha? Katik, sudah, dak ado diajak ngomong dah. Rugi di dunia, rugi di akhirat. Artinyo, kesempatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kito daripada yang ditakdirkan Allah punyo kelebihan dari harto, cak ini caro melakukannyo. Yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pas-pasan hartonyo, cak itu caro melaksanakannyo. Kalau kalah samo yang nomor satu tadi, tajir zikir tadi, dak cak nyawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam be nyawabnyo apo? ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Itu keutamaan yang Allah berikan. Ha? Keutamaan yang Allah berikan bagi wong yang Allah inginkan. Dak cak nantangnyo kito. Doso kito nantang Tuhan. Ya dak? Tapi pesan yang paling penting di malam ini adalah pinter-pinter nempatke diri, pinter-pinter nyesuaikan. Jangan mudah protes. Apolagi Tuhan, dak cak protes. Kita pinter-pinter nerimo keadaan dan pinter-pinter ngambil kesempatan. Yang mudah-mudahan apa yang disampaikan pacak dipahami, pacak menjadikan petunjuk atau arahan kita di dalam menjalani kehidupan, sehingga kita bisa selamat baik di dunia maupun di akhirat. Mungkin hanya ini, kepanjangan, hanya ini yang bisa disampaikan. Mohon maaf kalau kepanjangan, mohon maaf kalau ada kata-kata yang tidak sesuai di hati. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.